Ke hello, phung kaham, good morning, jotono ani je subscriber rokno. Ke onek dini por hai hai nong bwskango ang tei hai ka chikon mikon vlog tubui. Ke omo vlog wngnani thangwi tongo je ko chini Bachui Sampili vlog tei ko chini Dara Herry ni anniversary ni video. Hani kisa short ke kisa khaimani. Ke ang bo suddenly, suddenly khe sogwi kha, hotat sa khe se Agartala ni phaisa ang sukumya ba. Ke abono ke hano kisa, hano chwng mane nok kaisa hai mane milok lai ke rok rw lai khai ke abono mane phunuknai nongno. Abono hwnkhe, tini ni simi eba mane o maso naikrai, dui tinta video rimani kha ang rwmano. Ko ani mane ani je swi kaisa tongmani le mane Lily o hwnwi bono bwsabo mane tor bai kha ba. Hwnkhe abono ang mane bwswk rok tor kha nongno phunuknai. Abono tabuk o video norok nai enjoy khainai di. Mane bwswk mani kothok rok wngkha mota moti, abo norok naina lai. Happy anniversary day. Happy anniversary day. Happy anniversary day. Salai, salai. Tau phai ka ta. Salaidi, salaidi. Salai, salai di. Tei waisa video chawi tu hai di khe. Ayang, behind the camera rok tongo aro nawan. Oi. Sar di ba no tang sar ya sla. Aswk pura sani rok ma chawa. Kha, kha. Phone call bara sima prubi jai chini. Bai, bai, smile. Tam kar kar masa sa. Abo chini, chini. Ei thani video ta. Sab power tanai. Abo yang pare, o pare. But o biko, biko, biko. Ma kaliya mo. O pare, o pare. Kaliya, kaliya, betle zoom mo. Ni mo bezel ma kharo. Kuri, kuri, kuri. O kuri. Pare. Abo yang pare. Ako, yang pare. Ako, kiri pula. Dai pe pe ni. Uri. Chini kreda, krek krek ni ra. O, chini soman bwsai dal ta gere le. Yang sorry. Cameraman. Bai, bai, smile. Ini vlog live o. Sab vlog le lai. Mo tini suja vlog sirai. Koma bwkhar na wai. Hani, akhala. Ko yang borong khorong ni NS3. O, chini Bachui Sampili vlog song ni. Yang kena saja kah? Ini sadar namo. Tadi teri duri. Mama, mute ni.